بسم الله الرحمن الرحيم. نتقدم بالشكر الجزيل لجمعية يد اليتيم على توزيع السلة الغذائية للأسر النازحة والمتضررة من أبناء الشعب اليمني، وندعوهم للمزيد مثل هذه المشاريع، كون وضع النازحين وضع سيء للغاية. شكرًا يد اليتيم. شكرًا لليتيم. يلا. علي بن علي. انطلق، انطلق، انطلق. ادخل، ادخل، ادخل. خير. الله يدي لكم العافية على هذا السلة الغذائية. فاعل الخير، الله يكتب أجره ويكتب حسناته اللي ادى لنا هذا السلة. احنا ما نجد ولا حاجة، نازحين، والسيل شل هدادنا وأدواتنا وبرنا وما معانا. الله يكتب حسناته، الله يحول له ويرزقه. شكرًا لكم أهل تركيا، لكم ألف ألف شكر لما انتم قضيتوا معانا وحزرتوا فينا ولفتوا على هدادنا وعلى حاجاتنا، واحنا غرقانين وبيوتنا راحت. واشتحنا، الحمد لله، اللهم الحمد لله الشكر. وانظروا علينا والفتوا في حاجاتنا، واحنا خلاص قد اشتحنا، ولا راتي لنا شهر كريم. وادوا لنا معكم فروش وبطاطين وخيام والذي معكم، جزاكم الله خير وألف خير لكم إن شاء الله، ربي يقضيكم يستر. أيوة، على منتي. نشكر المنظمة إلي. على السلامة. على السلامة، الله يلطف. نشكر المنظمة إلي على التغذية الذي صرفوه للأطفال، وجزاهم الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. نشكر منظمة يتيم إلي والداعمين على تقديم هذه السلة الغذائية للأطفال، والمكونة من حليب للأطفال وغذاء أطفال وحفاضات وبسكويت أطفال. نسأل الله أن يجعل ذلك في ميزان حسناتهم، وجزاهم الله خير. أحمد علي، أحمد، يا أحمد علي، أحمد. يدين على السلة الغذائية هذه للأطفال، وجزاكم الله الخير. نشكر جمالي على التغطية اللي قدمها للنازحين. بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا اليوم ندشن توزيع سلة غذائية عدد 50، المقدمة من يد اليتيم لأبناء اليمن من النازحين والمتضررين. شكرًا لهم على هذا، وشكرًا للشعب التركي. شكرًا لتركيا اللي ادتنا السلة، الله يكتب حسناتها ويرزقها ويحول لها اللي ادتنا السلة. واحنا منازحين ما نجد حاجة، شلت هدادنا السيل والمطر. أول جت رياح، بعدها جانا برد، بعدها سيل. مشى هذا بيوتنا، هذا بيتي لما كنت أرقد، نقلية كاني. جا شلنا بحال الخشب، ما بلا ستر الله على عيالي وعلى روسنا. جزعان من فوقنا، وهذا المطبخ، ولا عاد بقى لنا، حتى الملابس ما عاد بقى لنا، لا مطبخ ولا بيت. ولا سفنج ولا فراش ولا شي، نشتي مسكن نسكن قبل رمضان، احنا راقدين وسط الشمس، لا ماكلين ولا شاربين، ما بلا عصير من السوق، بسكوت وعصير بنجر. زارة حين نحصل، زارة حين ما عاد بش زلط. بز كسوتنا، بز ملابسنا، بيتنا، فراشي ومطبخي كله، ولا عاد معي شي، راقدة وسط الصلبة. جزاكم الله خير وألف خير. سكنونا قبل رمضان، دوروا لنا سكن، لفونا من الشارع. الله يستر عليكم. الله يدي لكم، الله يسكنكم الجنة، الله يستر عليكم، الله يحاجي عليكم دنيا وآخرة، غيروا علينا. أنا راقدة وسط، ما حد احترفنا، مساكين، لا عاد زوجي ولا معي حد، أرملة، ولا معنا شي ما بلا أطفال. الله يرضى عليكم وعلى والديكم. أنا جالسة وسط الشمس، بين الشمس، بين البرد، بين المطر، ما عاد بش معي لا طابون ولا عاد معي لا مطبخ ولا تنور نفعل ناكل، بنرتكب، بي سكر وقلب وضغط، بنرتكب من الجوع، ما عاد بش لي نفعل، ما عاد بش. يسكنونا، نشتي سكن يلف روسنا نسكن، المطر فوقنا. عايزين يجحف روسنا، نشتي، ما عاد معانا شي، نرقد فراش نرقد، نشتي سكن، يسكنونا في بيت، نسكن، نسكن، نسكن. ندخل من الشارع، الله يجبركم، الله يحاجي عليكم دنيا وآخرة. أنا وسط الصلبة عين، وهذا بيت ليكا. ولا معانا شي، قذاك النقلية، قذاك عند الشعب. ولا عاد به شي، ولا عاد خلى لنا شي، والخشب والكناقل، ولا عاد شي. الله يستر عليكم، الله يحاجي عليكم، احترفوا علينا وافقدونا وابدوا علينا، الله يبدي عليكم دنيا وآخرة. شكرًا يد اليتيم.